ویلے دل ہٹکیا ہامی، بھاہ اچ وڑدی کیوں ہئیں؟ ڈاکٹر صاحب توجہ کریسو، میکوں کوئی ٻیا داد ݙیوے نہ ݙیوے، فقیر جو ایویں کریسی چا، ساݙی ٻیڑی کنارے لڳ ویسی۔ الحمدللہ، تیکوں اوں ویلے دل ہٹکیا ہم، ایں بھاہ اچ وڑدی کیوں ہئیں؟ سمجھ آندی پئی ہے؟ تیکوں اوں ویلے دل ہٹکیا ہم، ایں بھاہ اچ وڑدی کیوں ہئیں؟ ایں سیک دے وچ کئی ڄل ڳئے ہن، توں سوچ اڄڑدی کیوں ہئیں؟ ونڄ ٻلدی بھاہ اچ پیر رکھائی، وت ڄلدی سڑدی کیوں ہئیں؟ بھٹی صاحب توجہ کریسو، وت ٻلدی بھاہ اچ پیر رکھائی، وت ڄلدی سڑدی کیوں ہئیں؟ نہ وی منیا آکھیا امبر دا، ہݨ روندی رڑدی کیوں ہئیں؟ اللہ تہاکوں عزت بخشے۔ سلامت رہو میرے دوست۔ بند سماعت فرمیسو، ٻہہ ویگن تے چن کوچ کیتا، دل ویلاں وچ ولٹیندا رہے۔ ٻہہ ویگن تے چن کوچ کیتا، دل ویلاں وچ ولٹیندا رہے۔ رُنیاں ویلاں نال دلیلاں کئی، اُن جوں جوں سفر کٹیندا رہے۔ نہیں ڳالھ منی کئی کملے دل، توݨے جتنا دھائیں دھائیں تھیندا رہے۔ کئی میلاں تئیں دل امبر دا، اوہیں ویگن نال گھلیندا رہے۔ اللہ تہاکوں عزت ݙیوے، مہماناں کوں ٹائم ݙیندے ہیں۔ ساکوں ساری زندگی سݨاوے، اساں بے حد مشکور ہیں۔ جناب ڈاکٹر اشرف شعاع، انہاں دا الحمدللہ اساں ہمیشہ مشکور رہے ہیں۔ انہاں ساݙی ہمیشہ پذیرائی کیتی اور حوصلہ افزائی کیتی نے۔ ساکوں شعر لکھݨ دا ݙا آ ڳئے، جیڑھا کجھ انہاں دی کرم نوازی ہے۔ آخری قطعہ میں سݨویندا پیاں دوستاں واسطے، دوستاں کوں ٹائم ݙیندے پئے ہیں۔ پوری توجہ نال، پوری دیانتداری نال، پوری کرم نوازی نال، خصوصی شفقت نال، خصوصی مہربانی نال، میں ہتھ ٻنھداں، توجہ کریسو۔ ہکو قطعہ اے سئیں۔ سڄݨ سارے پچھدن، سݨاؤ نویں تازی۔ توجہ ہووے قبلہ، توجہ ہووے نا سائیں۔ سڄݨ سارے پچھدن، سݨاؤ نویں تازی۔ سڄݨ سارے پچھدن، سݨاؤ نویں تازی۔ کراں کیویں کہیں دی میں گلہ غمازی۔ سڄݨ سارے پچھدن، سݨاؤ نویں تازی۔ کراں کیویں کہیں دی میں گلہ غمازی۔ چمن ساݙا امبر رہے نت سلامت۔ چمن ساݙا امبر رہے نت سلامت۔ میں ولا پڑھداں، سڄݨ سارے پچھدن، سݨاؤ نویں تازی۔ کراں کیویں کہیں دی میں گلہ غمازی۔ چمن ساݙا امبر رہے نت سلامت۔ ہے اُتے نیازی تے تلے نیازی۔ بھرپور قسم کیتا۔ اللہ تعالیٰ تہاکوں سلامت رکھے، پتہ میݙے نال کیا بݨسی۔ سڄݨ سارے پچھدن، سݨاؤ نویں تازی۔ سڄݨ سارے پچھدن، سݨاؤ نویں تازی۔ کراں کیویں کہیں دی میں گلہ غمازی۔ کروڑ آلے کاکے قسمت کوں آکھو، ہے اُتے نیازی تے تلے نیازی۔